Amangbapur ajak dangi, Yisu Khrista temeim salem, Christian kibong hopta temeim salem lemsateper. Tsüngremi mapang tajung agütsü nung, Christian kibong ka Tsüngrem o nung koma sadaktsüner, Tsüngrem tanelai kü nem koba tangatetba inoktsü iba olung jagi lemsateptsü tenzüker. Tsüngrem dang tamasa taochi mishia sarasademer. Hallelujah. Praise the Lord. Kibuba, ne taochi asoshi tenüngsang tetushi agütsür. Ne o ojang ka alima dangi yokdang, iba o yagi kü den jembi, aser iba temoatsüji ni alima den lemsatepdang, parnok dena ne Tanela Temeshi ain agi mapa inyak. Taochi mishir, ne mulung süang. Amen. Laishiba nung aser Christian kibongtem taküm nung liba liru nung ajaki meteta dang lir. Laishiba nung kechi zülua lir, ajakji azünger meteta dang lir. Saka Tsüngremi temulungjang nung tarongba ka inoktsü, aser itemji olung kar inoktsübaji ni tanü asenok den yamai lemsatepner. Christian kibong tetezü, pei sasa azüokba, Tsüngrem tsüngdang tazüoktetba kibong, selfless, iba kibong asütsü tanü Laishiba ya kanger aser takümtem nung aji tenüngdaktsü. Mezüngbuba nung Christian kibong ka, kodang asenoki Laishiba nungji reprangdangdir, pei dang pei taoba ta züngshiba Christian kibong Tsüngremi nüngdaker. Filipi tapu 2, tukong 3 nungji, jangja jangja dang, pei dang pei taoba ta züngshiang mano, ta zülua angutsü. Anungji Christian kibong kaji asen kibong masü, saka tangar kibongbaji asoshi nai aria bilema, Tsüngrem tsüngdang sarasademtsüba agi, alima temoatsü nung nai ochi shia lemsatepba agi, pei dang taoba ta züngshiba taküm asütsü Tsüngremi aginer, aser ibaji Laishiba takangba. Tanabubaji, kiyonger den timi litetba kibong, kiyonger den timi litetba taküm. Kodang Rom tapu 12 tukong 16 nung reprangdangdir, kati ka den temulung kasa liang ta zülua angutsü. Iba tetezü kechi, pei kiyonger den ajak denji kasa litetba mezüng ashiba ama, pei dang pei taoba ta kodang züngshidir, kiyonger denji timi liadoker alitsü. Aser iba jagi Christian kibong ka tali tejakleni aoba, aser Laishiba nung ashiba jungkai adokdaktsüba kibong sadoker alitsü. Tasembuba nung, Tsüngrem dak jenoka aliba kibong. Laishiba nung Tsüngrem dak jenoka aliba kibong indangji aika shia angutsü. Saka tongtibang, Tenüngsang Ken züluri, Tenüngsang Ken 34, tukong 8 nung, shibai pa dak jenoka lir pai moa ta zülua angutsü. Anungji ner kibong Tsüngrem dak jenoka lira bangla, kechi tetsübutsü ali. Tsüngrem dak jenoker yangra bangla, koba nung shisabulutsü ali. Kechiaser pai teti mesütsü, pai teti yaritsü, pai anepalutsü. Anungji Christian kibong kaji Tsüngrem dak jenoka aliba kibong asütsü tenüngdaktsü. Pezübuba nung, ajak nung Tsüngrem o agi azüoka, aser Tsüngremi mulungba kibong ka asütsü, yangertsü Tsüngrem o bushitsüba kibong tenüngdaktsü. Kodang asenoki ibaji Tazüngkunem tapu 4, tukong 29 nungji reprangdangdir, ne mulung ajak agi, ne tanela ajak agi, nenok Kibuba, nenok Tsüngrem bushira, pai nenok angutsü, pai nenok yaritsü ta kanga dang jangja dang shia lir. Anungji Tsüngremi mulungba kechi, Tsüngremi kechi südaktsüner kibong asoshi, ibaji asüngdanga, Tsüngremer sentongji asüngdanga kodang kibongji yangerdir, Tsüngremi ner kibong kodanga metoktsütsü, Tsüngremi ner kibong teti moatsütsü. Pungububa nung, kibong rangben Tsüngrem o nung azüoka ainba taküm. Chirnur dang tamang jenjang nung aliba masü, tetsü dang tamang jenjang nung ainba, tashi itba masü, tebuji dang tamang jenjang nung tashi itba masü, tebui dang Tsüngrem o azüngba agi kibong teperi ta masü, tetsü dang Tsüngrem o züngra bang teperi ta masü. Saka kibong rangben Tsüngrem o nung azüokba taküm kibong asütsü, Tsüngrem o takinaba. Mezüng Timoti tapu 3 tukong 4 nungji, shirnoki pei kibong junga yimsüteter, shibai pei kibong junga azüokteter ta zülua angutsü. Anungji tetsü, tebu, tanur, ajakji Tsüngrem o nung kodang azüoktir pei kibongji jungjunga azüoker alitsü, aser iba jagi Tsüngrem oji junga adokdaktsür. Trokbuba nung, Tsüngrem temeim nung yangerba kibong asütsü, aser ibaji Ephesa tapu 3 tukong 14 nungi ni tatsüka yamai asenok den ibaji kok züngner. Aji asünung, tebu shiba nungi kotak nung aser alima nung kibong ajak tenüng agia lir. Pa madang ni temokoka agi apudaker, pa sentsüwangshi rongsen amato, pa tanela ajanga nenok telonglen tanela nung pa aina agi nenok tashi idaktsütsü asoshi. Tanüngbaji nenoki züngang. Idakji kechi shia lir, Tsüngrem temeim nung yangerba kibongji, Tsüngremi pa dak yangerba kibong koda anepalotsü Ephesa kaket nungji asenoki tang züngogo. Anungji Tsüngrem temeimji alima temeim yabo, sama tokrako, mokonga tokrako, saka Tsüngrem temeimibo anogo shia tuluba, tuluba, tajungba, tarokba nung meimer. Anungji Korinti kaket nunga ajak dang tulutibaji temeim ta shia lir. Anungji iba temeim nung kodang kibongji yangertir, Tsüngremi agizüktetba kibong asütsü, Tsüngremi moatsüba kibong asütsü, kiyongeri tatishitsü tajung nung tashiba kibong asütsü. Tenetbuba nung, Khrista jakla jungkai adokdakja, Khrista jakla yimya ajizüka, pa dak yangerlokba kibong asütsü Laishiba jagi akanger. Mezüng Korinti tapu 11, tukong 1 nung, Pauli Korinti nunger dang, ni Khrista jilu ajizük, anungji nenok kü jilu ajizüker küma. Khrista jakla liruji, temeim, tesünep, taremzük, kümli tajung, tejungnepba, aria bilemba, zünger mezüngma lir. Item jakla liru nungji kodang asen kibongji yangertir, Tsüngremi asenok moatsütsü. Aser alima nung alidanga tasu shia alitsü. Tsüngrem temoatsü, anogo shia agitsü. Anungji temeimbatem, Tsüngremi sarasadem dang Tsüngrem tanela yamai shiogo. Iba Christian kibong hopta, shirnoki kibong rangben ni Tsüngrem tsüngdang apudaka, temoatsü meshia mapang ajak indoktir, sarasadem nung mapang indoktir, par kibong Tsüngrem anasa arua lir ta shiogo. Anungji ner kibong iba hopta ya Tsüngrem den sensaksaba mapang tajungtiba südakjang. Tesüiba mapang nung akia aliba dang nungi talila Tsüngrem anasa aruba mapang südakjang. Kechiaser Tsüngrem o nung shia lir, nenoki Kibuba anasa arung, pai nenok anasa arutsü ta Yakob kaket nung ashiba ama, Christian kibong ka, Tsüngrem temeim nung yangerba, Tsüngrem jakla liru nung intetba, Tsüngrem dak jenokba kibong, pei dang pei taoba den züngshiba, aser kiyong den timiliteba kibong aika dang shia lir saka item olungjagi ni tanü asenok den ayongzüker. Tsüngremi iba o angashi ajak maneni moajang. Amen.